ase. Ami eku kuribole napare, Isu sob kuch kuribole pari ase. Ami sabi, ami class 8 pra khitai dise. Bhal manu nohoi ami. Class 8 pra khitai dise. Khitai dia piche te tu dise. Aru accident tu, itu process accident hoise itu de. Hoile bi itu pra bacha bi ami najane, Isu pra mati ase mati. Second round, aru bi second round de bi itu mukh tu pura bhangi jaise. Accident bade, itu khan, itu pura haddi, itu robot hi kobo, robot tu janibo na, luha nishina ase. Itu khan pura tukura khani ase de, hoile bi join hoi jaise. Itu Isu pra mati ase mati ami jane nai. Aru tin bar bi dushman laga hath de gusise. Tate bi ami ke mara bi mara nai, eku bi kura nai, dushman laga pra bi bachai dise. Tin bar hoi jaise. Tin bar hoa piche te, ami tu ekdom, etia tu ki ase, kineka, eneka ulta pulta kiba ekta hoi jaise de. Senseless nishina na. Hoile bi Isu laga morom pra 2016 te ami ke ki koise? Apuni dunia pra hatai dibo koise. Dunia pra hatai dibo koise. Four times te dunia pra hatai dibo koise. Itu piche te ami kneel down kurise. Rati te kneel down kurise de. Kneel down kuri kena ami kineka prarthana kurise, itu bi najane. Prarthana tu chari ke ami laga choku pani pura ulai jaise bhoi pra. Itu dunia pra hatai dibo koise. Isu laga morom itu thakise de. 2016 February 24 de hi ami duibar jonom loise. Isu laga naam pra, ami itu khan operation nakure. Operation nakure, kile nakure? Ami Isu, itu bhangise hoile bi Isu najani kena thaka time te itu bikha thakise. Kitia ami Isu logote thik dhuri loise, itu bikha tu harai jaise. Itu pra ami operation nakure. Bishi manu, ghor manu khan pra, itu operation kuribo lage koise. Nai. Ami itu Isu laga naam tu witness kuri ase. Aji witness kura nishina na dikhai di ase. Ami operation nakuribo. Manu khan kisim kisim bhoi khilai. Hoile bi ami no, Isu ami logote ase, eku nohobo. Ek din ami muribo, itu loi kena muribo, eku nohoi. Ami eneka hoina testimony di kena birai ase de. Itu karne sabi de. Ami ke 2016 February 24 de ami ke matia thakise, 26, 27, 28 thakise de. 2016 laga February mahina tu 28 days hi thakise. Itu time te 26, 27, 28 tu ami judgment te thakise. Sabi, judgment te thakise. Itu judgment te thakise. Ami khan ekta picture sai. Picture ekta sai de. Ami khan sob manu Dimapur te thaka manu ase na. Nohoile bi kot kot thakile bi film hall tu thake na. To film hall te film dekha nishina na, eneka dekha. Ami pra ki kam kurise, juli pra khunda ekta bi chara nai. Ami ki kam kurise, itu sob apuni tu itu kam kurise to koina dikhai de. Itu kam kurise koina dikhai. Ekta bi Isu laga age te pulabole rasta thakai nai. Aru ami laga mukh pra yes kobole bi napare. Mon pra tu yes kobole mon ase, kintu mukh pra naulai. Ami ke judgment, din rati judgment ase. Hoile bi ami laga finger pra, ami laga finger pra yes koise. Ami eneka ase, ami laga finger pra yes koi ase. Sabi de, kun biswas thakibo? Isu pra napara, Isu laga age tu kun bi pulabole naparibo. Ami Isu laga naam de moi koi di ase de, kile ami log paise. Ami laga finger pra, yes. Kehoto, ami laga naam Kehoto ase, Yimchung ase. Apuni etu kam kurise to koile ami laga finger pra, yes. Ami pra hoi kobo napare. Piche te ami bishi kandise de. Kandi kandi kena Isu ami ke map di diye koise. Isu ami ke map dise. Praise the Lord. Map dia pra ami 2016 de, 16 pra aji tak ami ke duijon manu pra koise, prarthana kura manu duijon pra koise. Ekta manu tu Lotha ase, ekta Nepali manu ase. Lotha manu kowa tu 2016 de koise. Aru Nepali manu blind ase, tai pra ami ke prarthana pra koise. Ami share pra koi dibo. Etu Lotha pra ami ke prarthana pra koise, apuni tu Isu laga kam kurile apuna life thakibo. Apuni Isu laga kam nathakile apuna life tu jabo. Etu koise de, 2016 de March mahina te ami ke etu koise. Aru 2025 January de ami ke Nepali manu pra prarthana kuri kena koise, apuni Isu laga kam kurise koile life thakibo. Apuni Isu laga kam nakurile muribo. Etu tu ami age para bi jani kena thakise. Hoile duijon manu para bi witness kuri dise de. Etu nimite ami Isor laga naam tu, aji Isor laga naam tu, tai laga kotha koi kena birai ase. Ami eku kuribole napare. Isor sob kuch kuribole pari ase. Ami sabi, ami class 8 para khitai dise. Bhal manu nohoi ami. Class 8 para khitai dise. Khitai dia piche te tu ami iman sal ahi jaise, maiki bi Nepali manu loise, aro bacha bi paise, sob kuch. Hoile bi ami hi galti rasta te birai thakise. Etu karne ami sabi, Isu kitia jani loise. Isu jani loa piche te ami Bible puribo koi na bisari ase. Ami ke first Nagaland te first etu hudise. Etu hi hude, kiman class purise? Class 8 purise hoile nai, seat napai. Seat napai na, Bible puribole bi etia tu education bi lage. Hoile bi ami bishi mon di kena, Isu logote kandi kena prarthana kurise. Gurkha Baptist Church laga pastor bina. Tai para ami ke koise, "Hey, apuni tu Bible puribole jabo," koise. "Hey, ami class 8 bi pura nai, khedai dise aro kineka, kile ami Nagaland te ami puribole bishi bisarise." Hoile bi pa nai, Isu laga icha thaka nai hoila. Kunuba tu ase naki class 8 napurile bi loi ase hoila. Hoile bi ami laga time te etu pa nai. Ami bishi mon dukh kurise. Ami ke koise, Bible puribole jabo Siliguri te. Wah, etu bi Nagaland te nohoi, India hoile koise. Kitia bi sopna para bi napa laga cha. Na ami English jane, na Nagamese jane, na Hindi jane. Jaise, Isu laga naam para jaise. Moi prarthana kuri na jaise de. 2 weeks ami je eku listen dia nai. Ami kandi se, kneel down kuri na kandi kandi kuri na ami prarthana kurise. Next Monday din te tu kineka hoise sabi de. Ami logote eneka directly dikhai dise, bacha chukuri ekta iman chuku aise. Iman ahi kena ama khan para tu bacha khan ke kiba khilai nohoi, eneka ami ke khilai de. Oi, ahi bi, uthi bi koise, ami lana mati sa ni uthi. Muk khuli bi koise, khuli se, etu khilai dise. Tai kuntu jaga para aise, etu jaga para jaise. Etu ami logote khilai di kena jaise. Aru next morning te ami tai class te boise. Class te boa tu tai English, Hindi para tai teach kuri ase. Ami laga left side te ekta Manipur laga ase, ekta Milori laga ase, Pujari ase, Manipuri ekta ase. Anal. Tai duijon tu degree pura manu khan ase, pastor kuri na thaka khan, church leader khan ase. Tai duijon laga majot te ami bohi thakise. Kintu next morning te, Monday din te, 3 week gusa din te, tai khan English para koi ase, Hindi para koi ase, ami nijer laga bhasha para ami likhi ase, shuru hoise. Kineka buji jai ami najane de. Isu laga sabi de, Isu laga miracle de. Ami nije kotha para likha shuru hoise. Shuru hoa piche te tu, itu duita tu ami ke sai na hangse ase. Etu ki likhi ase etu manu? Kile 2 week tu khatam, first, second, third week te ami likha shuru hoise. Last te etu khatam hua piche te jai kena, tai jun para khatam hoi kena, ami ke hudise, nijer nijer laga room te khuli kena saise. Etu ki likhise bole? Tai khan ami laga kotha para likhise, wording tu English ase. Tai khan najane, ami eneka, eneka, eneka ase, etu, etu ase koise. Tai khan shock hoise. Sabi toh, "Are, apuni toh bishi miracle kurise toh," koise. "Hoi, kali rati eneka, eneka ami ke ahikena khilaise." Tai khan para English para kole bi ami jani ase, Hindi para kole bi ami jani ase. Iman eta toh moi ekta olop na, ekta kiba, eneka kiba ekta hoi jaise na. Hoile bi mangsi toh nai de, atma te na, khushi ekta aru hemot ekta hoise. Iman bhal para ami 2 months cross hoi kena ase de. Aji Isu laga morom para ami prarthana kuri kena birai ase. Isu laga morom para ami, Isu laga naam koi kena Assam te kuntu kuntu jaga te hoile bi jai ase de. Etu para yate thaka manu khan, apuni khan education nai na ki, bhabona bi na bhabi de. Education na thakile bi Isu te education ase de. Aro hosa para koi ase. Mon khuli bi toh Isu para thik kuri dibole ase de. Ami eku najane, kintu Isu sob kuch kuribole jani ase de. Etu nimite, apuni khan bi yate ki nimite aise ami najane. Kintu ami nishina apuni khan bi bia manu thakise koile toh, Isu laga naam te khara kuri bi de. Isu laga naam te khara kuri bi. Duibar jonom lobi de. Isu laga naam te asis lobi de. Etu koi di ase. Isu laga naam te koi di ase. Ami ekta muli koi ase. Ekta muli koi. Sabi de. Yate aha tu apni aji apni log pa tu Isu ke bishi de. Aru etu prayer. Etu Dimapur Lotha prayer, prayer bishi test ase de. Bishi strong. Bishi strong ase de. Hoile bi ami ekta koi dibo de. Deuteronomy chapter 6 verse 5 te koa tu apni logote etu koise de. Andhar para enika hi likha ase de. Andhar ekta ahi ase de na. Fasting kura manu khan. Deuteronomy chapter 6 verse 5 te. Sabi de. Mon khuli bi, eni para fasting nolobi de. Apni 100 times lole bi nohobo de. Eta aru bishi khushi ase de. Mon khuli bi de. Paise na? Paise na? Ami pa burai de. Ami etu piche te ekta ekta bishi utsah ekta koi dibo. Aru apuni morom kuribi, apuni laga Isor etu malik ke pura atma pura, aru apuni laga pura takot pura. Amen. Sabi to tinta words yate koi dia ase na, etu tinta words koi dia tu sabi de, mon na khulile na, kandi kena prarthana kurile bi, etu mon khuli bole nimite ki kuribo lage? Ki kuribo lage? Chuku pani ulabo lage, Isor logote mangibo lage de. Ki plan pra loi kena ase? Aro nokobi na, kuta tu bishi dikhai ase, kuta tu aro. Mon change kuri bi de, kuta. Kuta jane na, kuta. Etu kuta bishi dikhai ase. Etu kuta tu na, age de koa nishina. Ami khan la le jai chuka ase. Prarthana kura manu khan la mukh tu pyak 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 kuri thake de. Jawab bishi de nohoi. Kuta tu malik ke bi bak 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 kuri thake de. To hoisel kuri bi. Etu khan sob hoisel kuri bi de. Ami na kina Bible hoisel de kuri de. Ta ami purikha laga bi koi dibo de. Purikha. Purikha tu. Etu temptation pra ami khan na pari de. Etu temptation tu apuni logote ki weak ase apuni janibo de. Apuni logote ki weak ase? Acha, example ami ekta koi dibo de. Ami logote ami tu ki pra komjor ase bole? Acha, paisa lo. Ami tu paisa pra komjor ase. Etu paisa te komjor howa pra ki pra komjor ase? Ki pra weak ase? Ki pra ase? Nijor nijor laga purikha tu. Nijor nijor jani ase de. Ami pra bi ami laga maiki laga na jani. Maiki pra bi ami laga purikha na janibo. Kintu etu temptation laga ki ki ami khan sabo? Ami khan laga ichha hua nimite Satan ahe to. Mudu kha manu khan pra missionary pachi ke namatibo. Mudu kha manu khan ke mata pachi koribo. Hey, ahibi. Adjust kora pachi koribo. Kobo to. Etu nishina Satan bi apuni ke adjust koribole nimite ahishi to. Etu ase de. Etu karone, hey, biswasi manu khan, prarthana kuri ase. No. Isor pra tu, tai laga nam de nilam kuri kusi to. Nilam kuri se. Kiman din, Isor laga morom thaka manu khan. Eta prayer warrior khan logote Isor pra koi dibo to. Oh, apuni iman din lobi de. Ha, fasting lobi de kobo to. Manibo lage, Isor laga kotha to. Fasting loise bole he etu dibo de. Amen.